Najgori češlja amaro pejgamberi te barol roditelenca. Na dođakergja pejgamberi te dikhel. 2 masek letelo pejgamberi ki dunja, merelo o dad leskoro. O košo bešlakela leske taj. Soske? Mangela te vakerel jekh poruka. Adija poruka i tano: Ej manušeja, ma daja ti isi la o stvorenje. Daja ti isi la Allaheske. Sar mangela Allah te vakerel pejgambereske: Muhammed, me liljum te dade te dija, ama me sium tut akava. Ema katar haljovaja i celosno posvetenost ko Allahi Azze ve Dželle. I celosno posvetenost ko Allahi Azze ve Dželle bijanela celosno odadenost em dajandibe ko Allah. Najšukar primeri tano amenge o primeri pejgamberengoro. Ajde irana amen zaedno ko Musa alejhi selam. Isi li pobari gajla nekas amendar tari gajla e Musaskeri alejhi selam? O Musa alejhi selam našela pe narodoja tari nepravda e faraoneskeri. Dikhen akana, o Musa alejhi selam ko kova hali arakhovela, sigurno smrt, koga bi razmislinea manušikane gogjaja. Pa leste prastala najzorali vojska ko adava vakti. O faraoni pe vojskaja. Kaj te našel premo pani, sigurno meribe. I dikhen akana koga manuš haljola o bukja bi imaneskoro. Dunjalučko šerea. So sledinena e Musaske na, kole gogjaja amen sledinaja akale manuše. Pa aj so ov dilino, amen dali bre o Devel mukhlja amari godi? Po amen ko sigurno meribe bedža. Po so falinela sine amenge? Po ako sine sluga e faraones, po ako sine mučime, po akava i tano sigurno meribe. Vama koga razmislinea bizo imani, bizo ubedenost ko Allahi. Ama o Musa alejhi selam, pere Allaheja tale zoraleste, o Musa alejhi selam aver haljoibe isi le. O manuš imanea aver haljoibe isi le ko problemi, ko dikhibe dživdipaskoro. O Allah opišina ko Kurani vakerindo: Inne me'ije Rabbi sejehdin. Mancar i tano moro Devel, e moro Devel nane te napuštinel ma. So desinela pe ko adava momenti? Ko adava momenti o Allahi Azze ve Dželle ačhalo iskreno imani Musaskoro alejhi selam, ačhal leskeri iskreno dadenost ko Allahi Azze ve Dželle, o Allahi Azze ve Dželle prirodno zakoni meninela e Musaske, o more phravgjola ko duj delija, o Musa alejhi selam kurtulingjovela pere narodoja, o faraoni em leskeri vojska ovela potonimo. Sar soj akava rezultati? Akava i tano rezultati so god te ov samo ko Allahi. Iskreno prifatini Allahe Azze ve Dželle, em nisavi dar. Pejgamberi alejhi selam, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. O Muhammed alejhi selam 3 berš kerde embargo leske em e muslimaneske, o prvo muslimanja. Ni hajbe, ni pibe, ni prandibe. Alo sine periodi te čhiven bara ko poro vogi, taro but bok so sine. Na predadingje pe. Gelo ko Taif o pejgamberi alejhi selam te povikujnel e manušen ko la ilahe illallah. So te arakhel, ratvalo muj. Ama ni jekh dova sine e pejgambere: O Allah, ako akava nane kazna tutar, so mangena mancar neka ovel. So god mancar neka ovel, so mangena mancar neka kerel, samo neka ol toro raziluk, samo neka ol teri razija. E agjaar o Muhammed alejhi selam haljola sine akava. Jekh taro divesa, phralalen, Saad ibn Vakas nakhela taro Osman radijallahu anh, Osman radijallahu anh zasekirimo, o vas leskoro ko muj, dikhela natel. Saad ibn Vakas vujko e pejgambereske alejhi selam perel. Nakhela taro Osmani radijallahu anh, vakela leske: Selam alejkum. Džane manuš koga isi le gajla, koga isi le sekiracija, akava na šungja o sekiracija. Taš o manuš sar te ovel, ma to osetinela. Na irangja leske o selami. Akava Saad ibn Vakas: Subhanallah, so grešingjum akale manušeske? So na irangja moro selami? Džala ko Omer radijallahu anh. Omer radijallahu anh, halifa ko adava vakti. Em ka vakerel: Ja Emirul Mu'minin, aljum dži tute te žalinav ma. Hajrola? Vakerela: Nakhljum taro Osmani. Dingjum le selami, na irangja mo selami. Šaj te dikhe so akaja buti, soj mange holamo, po so grešingjum me oleske. Omer radijallahu anh, haberi Osmaneske te ave kori mate. Džal Osmani ko Omer. Em ka kela: Ja Osman, akava Saad, vujko e pejgambereske alejhi selam, dingja tut selami, na irangja. Osman radijallahu anh ačhola, rekla: Valla, setinava man sar slika man, nesar me gogjaja letinava, sekirimo sijum be, ja Omer. So sekiracija isi tut, Osman? Vakela: Valla, ka vakerav tuke mi sekiracija. Dikhen sar o ashabija sekirime, te na našel lenge nešto taro pejgamberi alejhi selam. Vakela: Ja Omer, setinea tut jekh dive, bešlam ki jekh halka, ko jekh bešibe. O pejgamberi alejhi selam vakergja amenge: Šunen man šukar. Ka sikavav tumen jekh dova. Koj tumendar akaja dova kerela, ama savo god pharipe te avel te šereste, ama savi god sekiracija te kere, kergjen li akaja dova, o Allahi uništinela o pharipe, em ikarela tumen ki čistina. O Omer rekla: Valla, setinava man, ko pravo sian. Po ko adava momenti ale jekh beduinja. Em o pejgamberi alejhi selam sine zafatimo lencar, na gelo but o pejgamberi alejhi selam na kraj dunjaja. Mi sekiracija tano, koja i tali adija dova? Dikh koja sekiracija isi ashaben. Dikh koja rodibe isi len. Rodena zaštita sar te oven približime ko Allahi Azze ve Dželle. Ko adava momenti o Omeri da sekiringja: A, tamam sian tu. O Saad ibn Vekas ka kela: A, ma sekirno, ka kela, dikh sebepea kedingjam amen, dikh o na selami so i talo, kedingjam amen akarik. Po mera sijum sine ko adava bešibe. Po vakerela: Koga uštingjam taro adava bešibe, amen familija sijum, amen sijum vujko e pejgambereske, so mislinena tumen, me agjaar ka muka? Po me pučljum le. Po so pučljan le, so vakergja tuke? Po vakergja mange, koga pučljum le: Ja Resulallah, koja i tali adija dova te vakere, koja uništinela sekoja pharipe, sekoja sekiracija? Em togaš o pejgamberi sikavgja man. So god te avel tumare šereste. Em koj kerela i dova e Junuseskeri alejhi selam. Koga god te avela tuke pharipe, i dova e Junuseskeri koja i talo? لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Nane aver devel sprema tute, o Allah, em čačipaske me prema mande nepravda kergjum. O Junus alejhi selam koga vakergja akaja dova, akava zikri, ko momenti naredingja e kitoske, ikala Junus alejhi selam ki čistota. Em akatar lela pe ko hadisija kote o pejgamberi rekla, so god jekh muslimani arakhela pe ki jekh phari situacija, nasvalibe, čorolipe, aman problemi kherencar, netrpeni, ker akava zikri. Ker akaja dova. Em dikh o Allahi Azze ve Dželle ko momenti sar sredinela tere bukja, o musliman. Sar te cida amendar jekh pharipe koga avela amenge ko šero. Jekh taro adava, phralalen, sebepi i talo te cida o pharipe i talo, uvek nek ovel tumen šukar mislibe ačhal o Allah. Ma te rimonen tumari volja prema o Allah. Se amen na haljovaja Allaheskeri mudrost. O Allah i talo mudro amencar. Ko jekh gav sine jekh čorolo manuš. Po sine le jekh gras. E adale grastea hidarluk ovela pe, familija ikerela. Našla o gras prema i šuma. Pošmingja o miskini te rovel. Po hajt, hajt, kedingje pe ko gav, ko gajreti, abe, ker sabri be. O, tuke so ulo be, sar ka iklove be hidara. Akava ka kerel, abe, inšallah, hajri talo ko akava. Ako našalgjum e graste, aman hajri talo. Didi, ko haljove o bukja e dunjajakeri manea. Po hajt, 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 palo duj dive iranela pe o gras. Ama sar iranela pe? Ki šuma arakhla diva grasta, ulo stado grasta. Pošmingja o gav te radinel pe, o, elhamdulillah, dikh, barvalo uljan. Po dikh, taro jekh gras kobor grasta ule tut. Akava pošeronatele vakerela: „Akava i šeri bilačik, ave tut i godi muklja tut. Po dikh be kobor grasta ve, dikh barvalo ka ove, tu phene akava i šeri.” Tamam, vakerela. E, nejse, lel leskoro čhavo jekh taro diva grasta te jahinel ole, divo gras, peravgja e maksume, phaglja po pro. Ajde pa ko gav, kedinge pe ko gajreti, o, so ulo bre, jekh murš isi tut bre, o, sakati ačhilo be. Elhamdulillah, hajri talo akava, sar bre hajri to čho sa, na, hajri talo. Haj taj palo jekh vakti ovela vojna, avela i vojska, kedela sa e terne maksumen vojskake. Po kola dikhlja kale sakati, akava na ovela vojnikoske, hem mukhle le ko poro than. Dikhena, amen o manuša nikogaš na haljovaja Allaheskeri mudrost. Em odoleske uvek nek ovel tu šukar mislibe ko Allahi. O Allahi nikogaš nane te našalel tut. Em nikogaš, so vakerela pe, ma našali dova ko Allahi Azze ve Dželle. O zejtini em o pani astarge pe ko muabeti. O pani phengja e zejtineske: „Abe”, vakerela, „me te kašte na poinava le. Se kerena taro sončogled. Me na poinava le. Hem akana koga čhivena amen ki čaša, tu poupre mandar, me potele.” Koga mešinena, neli, zejtini em pani, o pani tele, o zejtini upre. „Sar tu na, neli, tu sagja prema mande sar panjeske?” E, o zejtini ka iranel leske, vakerindo: „Šun man akari. Tu sar pani celo vreme sian mirno, thavdea tuke ki jekh len. Ama”, vakerela, „me sar sončogled trpingjum hem evend, hem milaj, hem kham, hem iv. Em odoleske o sabri pobaro i talo taro kadri.” E odoleske, phralalen, keren sabri so god te avel ko tumaro šero, uvek šukar mislibe nek ovel tumen ko Allahi, non stop roden oprost taro Allahi Azze ve Dželle. Ma dozvolinen te soven bizo Allahi te oprostinel tumare gjunahja. Pejgamberi sam ka vakerel: „Dži sium me dživdo, mi umeteske ništo nane te ovel. Pal mande talo istigfari, rodi be oprost. Koj rodel oprost taro Allahi, o Allahi Azze ve Dželle nikogaš da nane te kazninel ole.” Odoleske ka kera dova ko Allahi Azze ve Dželle te na dozvolinel i sekiracija dunjajakere, o trikija e manušengere te našalen amari volja, ačhal iskreno te delujina, šukar te dživdina. Odoleske kera dova ko Allahi Azze ve Dželle, sekoja jekh iskušenie so avela ko amaro šero, nek ovel sebepi te približinel amen ko Allahi Azze ve Dželle. Samo le te vozvišina, em upral leste te dandina. Kera dova ko Allahi Azze ve Dželle te na iskušinel amen adalea so nane amen takati te izdržina. Kera dova ko Allahi Azze ve Dželle, amare maksumija amendar pošukar te oven, amare murša o Allahi kuvetija neka del, amare čhen ladžajpaja neka obdarinel. Kera dova ko Allahi Azze ve Dželle, o Allahi te da amen o hajri akale diveseskoro, em o hajri sa e divesengoro. Kera dova ko Allahi Azze ve Dželle, taro amare khera o mrzibe neka dujra kerel, o problemija neka cidel, o čorolibe so podur neka cidel. Bereketija ko amare thana o Allahi neka mukel, amare nasvalen o Allahi neka saslarel, amare maksumen ko lengere droma neka arakhel, a amare mulenge o Allahi dženetija neka del. أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله تعظيما لنبيه وتكريما لفخامة شأن صفيه. وقال عز وجل من قائل مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر. Safja su safja, te oltaru tamami o namazi te ovel. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن أنصار الله، آمنا بالله واشهد بأنا مسلمون. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.